ሰላም ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ ሲኔማ ሰመረ፣ ዕለታዊ ዜና ስፖርት ሒዘልኩም ቀሪበ ኣለኹ። ንምክትታልኩም ብኽብሪ ይዕድም። ግጥማት ዋንጫ ዓለም ሰንበት 27 ሕዳር ብኣርባዕተ ግጥማት ቀጺሉ ውዒሉ። ኣቐዲመን ሃገራውያን ጋንታታት ጃፓን ኣንጻር ኮስታሪካ እየን ገጢመን። ጃፓን ኣቐዲማ ኣብ ናይ ምድብ መኽፈት ግጥማ ንጀርመን ረቲዓታ ብምንባራ፣ ነታ ብስጳኛ 7-0 ዝዓነወት ኮስታሪካ ክትረትዓ ዝብል ግምታት እዩ ቅድሚ ጸወታ ዝውሕዝ ነይሩ። ኣሰልጣኒ ጃፓን ሃጂመ ሞሪያሱ ካብታ ንጀርመን ዝሰዓረት ጋንታ ሓሙሽተ ምቅያራት ገይሩ ናብዚ ግጥም ኣትዩ። ንዕረፍቲ እዘን ክልተ ሃገራውያን ጋንታታት ብዘይ ሸቶ ባዶ ባዶ እየን ተፈላልየን። ንካልኣይ እብረ እውን ዕላሙ ዘይሓለወ ፈተነታት ብምክያድ እየን ፈሊመንኦ። ኣብ መበል 81 ደቂቕ ፉለር ንኮስታሪካ መሪሕነት ዘተሓዘት ሸቶ ኣመዝጊቡ። ድሕሪ ሸቶ ፉለር ዝተራእየ ፍሉይ ፍጻመ ብዘይምንባሩ እቲ ግጥም ብዓወት ኮስታሪካ 1-0 ተዛዚሙ። ኣብዛ ግጥም ጃፓን ሰለስተ ዕላመን ዝሓለዋ 13 ፈተነታት ከተካይድ እንከላ፣ ብኣንጻሩ ኣርባዕተ ፈተነታት ዘካየደት ኮስታሪካ እታ ሰለስተ ነጥቢ ዘሕፈሰታ ሸቶ ፉለር እያ ዕላማ ኣውቒዓ። ኣብዛ ግጥም ተጻዋታይ ጃፓን ካኦሩ ሚቶማ ብሉጽ ተጻዋታይ ናይቲ ግጥም ኮይኑ ተሰይሙ። ድሒረን ሃገራውያን ጋንታታት ሞሮኮን ቤልጁምን እየን ኣብ ስታዲዮም ኣልቱማማ ተራኺበን። ቤልጁም ኣብ መኽፈቲ ናይ ምድብ ግጥማ ንካናዳ 1-0 ድሕሪ ምዕዋታ ንምድባ መሪሓ እያ ናብዚ ግጥም ኣትያ። ብኣንጻሩ ኣብ መኽፈቲ ጸወታ ኣንጻር ክሮኤሽያ ማዕረ ዝተፈላለየት ሞሮኮ ድማ ነዚ ግጥም ናብ ዝቕጽል ዙርያ ናይ ምሕላፍ ዕድላ እተስፍሓሉ ንምግባር እያ ናብ ኣልቱማማ ኣትያ። እዘን ክልተ ሃገራውያን ጋንታታት ንቐዳሞት 45 ብዘይ ሸቶ ባዶ ባዶ እየን ዛዚመንኦ። ድሕሪ ዕረፍቲ ኣብ መበል 73 ደቂቕ ብወገን ማእዝን ሞሮኮ ንዝረኸበታ ነጻ ቅላዕ ሳቢሪ ቦታ ርእዩ ንሓላው ልዳት ቤልጁም ኮርትዋ ኣብ ሓደጋ ሸሚሙ ንሃገሩ ሞሮኮ መሪሕነት ናይቲ ግጥም ኣትሒዙ። ሞሮካውያን ድሕሪ እዛ ሸቶ ገስጋስ መጥቃዕቶም ብምዝያድ ኣብ ተወሳኺ ደቂቕ ብመንገዲ ኣቡ ኸላል ካልኣይቲ ነቲ ግጥም ዝቐተለትን ሸቶ ኣመዝጊቦም። እቲ ግጥም ድማ ብዓወት ሞሮኮ 2-0 ተዛዚሙ። ዓወት ሞሮኮ ኣብ ልዕሊ ቤልጁም ነቲ ብዜና ዓወት ስዑድ ዓረብ ንኣርጀንቲና፣ ጃፓን ድማ ንጀርመን ተባሒቱ ዝጸንሐ ኣቓልቦ ኣፍቀርቲ ስፖርት ድማ ጠምዚዝዎ ኣሎ። ኣብዛ ጸወታ ሞሮኳዊ ሓኪም ዝያቺ ኮኸብ ተጻዋታይ ናይቲ ግጥም ተጸዊዑ። ሃገራውያን ጋንታታት ክሮኤሽያን ካናዳን ድሒረን እየን ግጥማተን ኣሰላሲለን። ካናዳ ኣብ መኽፈት ናይ ምድብ ግጥማ ብቤልጅም ተሳዒራ ናብዚ ግጥም ክትኣቱ እንከላ፣ ክሮኤሽያ ድማ ምስ ሞሮኮ ማዕረ ተፈላልያ ቀዳማይ ዓወታ ንምምዝጋብ ናብ ጸወታ ኣትያ። ናብ ጸወታ ምስ እንምለስ ኣብ ግጥም ኣንጻር ቤልጅም ፍጹም ቅላዕ ዘባኸነ ኣልፎንሶ ዴቪስ 2 ደቂቕ ኣብ ዘይመልእ ግዜ ንካናዳ መሪሕነት ዘተሓዘት ሸቶ ኣመዝጊቡ። ኣብ መበል 36 ደቂቕ ክራማሪች ንክሮኤሽያ ማዕረ ዝገበረት ሸቶ ኣመዝጊቡ። ናይ ቅድሚ ዕረፍቲ ጸወታ ንኽዛዘም ሓንቲ ደቂቕ ጥራይ ምስ ተረፎ ሊቫጃ ካልኣይቲ ሸቶ ክሮኤሽያ ኣመዝጊቡ። እቲ ግጥም ብ2-1 መሪሕነት ክሮኤሽያ ንዕረፍቲ ኣምሪሑ። ድሕሪ ዕረፍቲ ክራማሪች ንዕኡ ካልኣይቲ ንክሮኤሽያ ድማ ሳልሰይቲ ሸቶ ወሲኹ። ክሮኤሽያውያን ኣብ ተወሳኺ ደቂቕ ብጌጋ ተኸላኸልቲ ካናዳ ተጠቒሞም ብመንገዲ ማኤር ራብዒት ሸቶ ወሲኾም። እቲ ግጥም ድማ ብዓወት ክሮኤሽያ 4-1 ተዛዚሙ። ግጥማት ዋንጫ ዓለም ሶኒ 28 ሕዳር ብኣርባዕተ ግጥማት ቀጺሉ ክውዕል እዩ። በዚ መሰረት ካሜሮን ኣንጻር ሰርቢያ፣ ደቡብ ኮርያ ኣንጻር ጃፓን፣ ብራዚል ኣንጻር ስዊዘርላንድ፣ ፖርቱጋል ድማ ኣንጻር ኡራጋይ ክጻወታ እየን። ሃገራውያን ጋንታታት ካሜሮንን ሰርቢያን ኣብ ዋንጫ ዓለም ተራኺበን ኣይፈልጣን እየን። ኣብ ሰነ 2010 ኣብ ዘካየድኦ ምሕዝነታዊ ግጥም ግን ሰርቢያ 4-3 ተዓዊታ። ሰርቢያ ኣንጻር ኣፍሪቃውያን ሃገራት ኣብ ዘካየደቶ ክልተ ግጥማት ዋንጫ ዓለም ዓወት ኣይቀንዓን። ኣብ 2006 ብኣይቨሪ ኮስት 3-2፣ ኣብ 2010 ድማ ብጋና 1-0 ተረቲዓ። ካሜሮን ካብ 2002 ክሳብ 2022 ኣብ ዘካየደቶም ሸሞንተ ግጥማት ዋንጫ ዓለም ብተኸታታሊ ተረቲዓ። ኣብ ግጥም ኣንጻር ሰርቢያ ስዕረት ምስ እተአንግድ ድማ ኣብ ትሽዓተ ተኸታተልቲ ግጥማት ዋንጫ ዓለም ዝተረትዐት ሃገር ብምዃን ምስ ሜክሲኮ ክትመዓራረ እያ። ሜክሲኮ ካብ 1930 ክሳብ 1958 ኣብ ትሽዓተ ተኸታተልቲ ግጥማት ተረቲዓ ምንባራ ዝዝከር እዩ። ሰርቢያ ነጻ ሃገር ካብ እትኸውን ንደሓር ኣብ ዘካየደቶም 10 ግጥማት ዋንጫ ዓለም ኣብ ሸሞንተ ተረቲዓ። ኣብቶም ዝተረትዐተን ሸሞንተ ግጥማት ድማ ሸቶ ኣየመዝገበትን። ኣብ ክልተ ሸቶ ዘይተመዝገባ ክልተ ግጥማት ግን ተዓዊታ። ካሜሮን ኣንጻር ኤውሮጳውያን ሃገራት ኣብ ዘካየደቶም 15 ግጥማት ኣብ ሓንቲ ግጥም ጥራይ ዓወት ኣመዝጊባ፣ ኣብ 1990 ኣንጻር ሮማንያ። ኣብ ትሽዓተ ተረቲዓ፣ ኣብ ሓሙሽተ ድማ ማዕረ ተፈላልያ። ሰርቢያ ኣንጻር ብራዚል ኣብ ዝተረትዐትሉ ጸወታ ሓሙሽተ ፈተነታት እኳ እንተካየደት ዕላማ ዝሓለወት ፈተነ ግን ኣየካየደትን። ተኸላኸላይ ሰርቢያ ኒኮላ ሚላንኮቪች ኣብ ቀዳማይ ናይ ምድብ ግጥማት ዋንጫ ዓለም ሸሞንተ ታክላት ብምውራዱ ኣብ ቅድሚት ዝስራዕ ተጻዋታይ እዩ። ሃገራውያን ጋንታታት ደቡብ ኮርያን ጋናን ኣብ ዋንጫ ዓለም ኣብ ቀጠር እየን ንፈለማ ግዜ ክራኸባ። ኣብ ሰነ 2014 ኣብ ዘካየድኦ ምሕዝነታዊ ግጥም ኣንድሪ ኣዩ ሃትሪክ ኣብ ዝሰርሓሉ ጸወታ ጋና 4-0 ተዓዊታ። ደቡብ ኮርያ ኣብ ዋንጫ ዓለም ኣንጻር ኣፍሪቃውያን ሃገራት ኣብ ዘካየደተን ሰለስተ ግጥማት ኣብ ሓንቲ ተዓዊታ፣ ኣብ ሓንቲ ማዕረ፣ ኣብ ሓንቲ ድማ ተረቲዓ። ደቡብ ኮርያ ኣብ ዋንጫ ዓለም 2018 ንጀርመን 2 ባዶ፣ ኣብ መኽፈቲ ጸወታ ኣንጻር ኡራጋይ ድማ ማዕረ ባዶ ባዶ ድሕሪ ምፍላያ፣ ንፈለማ እዋን ኣብ ክልተ ተኸታተልቲ ግጥማት ዋንጫ ዓለም ልዳታ ከየድፈረት ወጺኣ። ጋና ኣብ ዝሓለፉ ሓሙሽተ ግጥማት ዋንጫ ዓለም ዓወት ከተመዝግብ ኣይከኣለትን። ኣብ ሰለስተ ተረቲዓ፣ ኣብ ክልተ ድማ ማዕረ ተፈላልያ። ደቡብ ኮርያ ኣብ ዝሓለፉ ሓሙሽተ ግጥማት ዋንጫ ዓለም ኣብቶም ሰለስተ ሸቶ ከተመዝግብ ኣይከኣለትን። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ፣ ኣብቶም ዳሕረዎት ኣርባዕተ ግጥማታ ዕላማ ዝሓለወት ፈተነ ከየካየደት ወጺኣ። ጋና ኣብ ሽዱሽተ ዳሕረዎት ግጥማት ኣብ ዋንጫ ዓለም ሸቶ ከተመዝግብ ክኢላ እያ። ደቡብ ኮርያ ኣብ 10 ተሳትፎ ኣብ ዋንጫ ዓለም ኣብ ካልኣይ ናይ ምድብ ግጥማ ክትዕወት ኣይከኣለትን። ኣብ ሽዱሽተ ተረቲዓ፣ ኣብ ኣርባዕተ ድማ ማዕረ ተፈላልያ። ሶን ሂንግሚን ኣብ ዋንጫ ዓለም 2014ን ከምኡውን ኣብ 2018ን ብዘመዝገበን ሰለስተ ሸቶታት ምስ ፓርክ ጂ ሳንግ ብምምዕርራይ ናይ ኩሉ ግዜ ብሉጽ ኣመዝጋቢ ሸቶ ደቡብ ኮርያ ኣብ ዋንጫ ዓለም እዩ። ኣብዛ ግጥም ሓንቲ ሸቶ ምስ ዘመዝግብ እቲ ክብረ ወሰን ናይ ብሕቱ ክገብሮ እንከሎ፣ ኣብ ሰለስተ ውድድራት ዋንጫ ዓለም ሸቶ ዘመዝገበ ካልኣይ ኮርያዊ ተጻዋታይ እውን ክኸውን እዩ። ፓርክ ጂ ሳንግ ኣብ ዋንጫ ዓለም 2002ን 2006ን ከምኡውን ኣብ 2010ን ኣብ ነፍሲ ወከፈን ሓሓንቲ ሸቶ ኣመዝጊቡ ነይሩ። ኣጥቃዓይ ጋና ኣንድሬ ኣዩ ኣብ ናይ መወዳእታ ኣርባዕተ ግጥማቱ ኣብ ዋንጫ ዓለም ሰለስተ ሸቶታት ኣመዝጊቡ። ነቲ ብሽዱሽተ ሸቶ ናይ ኩሉ ግዜ ብሉጽ ኣመዝጋቢ ሸቶ ጋና ኣብ ዋንጫ ዓለም ኮይኑ ዝመርሕ ዘሎ ኣሳሞዋ ጂያን ካልኣይ ኮይኑ ይኽተሎ ኣሎ። ንዋንጫ ዓለም 2022ን ክትዕወተሉ ተባሂላ ልዑል ግምት ተዋሂባ ዘሎ ብራዚል ኣንጻር ስዊዘርላንድ ክትገጥም እያ። እዘን ክልተ ሃገራውያን ጋንታታት ኣብ ዋንጫ ዓለም ክልተ ግዜ ክራኸባ እንከለዋ፣ ኣብ ክልቲኡ ድማ ማዕረ ተፈላልየን። ኣብ 1950ን 2 ብ2፣ ኣብ 2018ን ድማ ማዕረ 1 ብ1። ስዊዘርላንድ ኣብ ኩሎም ውድድራት ኣንጻር ብራዚል ኣብ ዘካየደተን ዳሕረዎት ኣርባዕተ ግጥማት ኣብ ክልተ ተዓዊታ፣ ኣብ ሓንቲ ማዕረ፣ ኣብ ሓንቲ ድማ ተረቲዓ። ስዊዘርላንድ ኣንጻር ደቡብ ኣሜሪካውያን ሃገራት ኣብ ዘካየደተን ሸሞንተ ግጥማት ኣብ ሓንቲ ግጥም ጥራይ እያ ተዓዊታ። ኣብ 2014ን ኣንጻር ኤኳዶር። ኣብ ሓሙሽተ ተረቲዓ፣ ኣብ ክልተ ድማ ማዕረ ተፈላልያ። ብራዚል ኣብ ዝሓለፉ 16 ናይ ምድብ ግጥማታ ኣብ ዋንጫ ዓለም ኣይተረትዐትን። ኣብ ግጥም ኣንጻር ስዊዘርላንድ ዓወት ምስ እተመዝግብ ድማ ኣብ 17 ናይ ምድብ ግጥማት እታ እንኮ ዘይተረትዐት ሃገር ክትከውን እያ። ኣብ መኽፈቲ ናይ ምድብ ጸወታ ንካሜሮን ዝረትዐት ስዊዘርላንድ ንብራዚል እንተረቲዓ ኣብ ታሪኻ ንፈለማ ግዜ ኣብ ክልተ ተኸታተልቲ መኽፈቲ ግጥማታ ኣብ ዋንጫ ዓለም ክኸውን እዩ። እዛ ሃገራዊት ጋንታ ኣብ ክልተ ተኸታተልቲ ግጥማት ዋንጫ ዓለም ዝተዓወተትሉ ኣብ 2006ን ኮይኑ ንቶጎን ደቡብ ኮርያን ብተኸታታሊ ረቲዓተን። ብራዚል ኣብ ዋንጫ ዓለም ኣብ ታሪኻ 18 ግዜ ክትሰዓር እንከላ፣ እቲ 16 ብኤውሮጳውያን ሃገራት ዘጋጠማ ስዕረት እዩ። ስዊዘርላንዳዊ ብሪል ኢምበሎ ኣብ ዳሕረዎት ኣርባዕተ ግጥማት ሃገራዊት ጋንታ ስዊዘርላንድ ኣብተን ሰለስተ ሰለስተ ሸቶታት ኣመዝጊቡ። ናይ መወዳእታ ተጻዋታይ ስዊዘርላንድ ኣብ ክልተ ተኸታተልቲ ግጥማት ዋንጫ ዓለም ሸቶ ዘመዝገበ ኣሌክሳንደር ፍራይ እዩ፣ ኣብ 2006ን። ኔይማር ኣብ ዋንጫ ዓለም 2014ን ናይ ፈለማ ተሳትፎ ኣብቲ ውድድር ከም ዘካየደ ዝፍለጥ እዩ። ዛጊድ ድማ 53ን በደላት ወይ ድማ ፋውላት ኣብ ልዕሊኡ ተሰሪሑ ኣሎ። እዚ ድማ ነቲ ድሕሪኡ ዘሎ ተጻዋታይ ብ11 ይበልጾ። ሃገራውያን ጋንታታት ፖርቱጋልን ኡራጋይን ኣብ ዋንጫ ዓለም ንኻልኣይ ግዜ እየን ክራኸባ። ኣቐዲመን ኣብ 2018ን ዝተራኸባ ኮይነን ኣብቲ ውድድር ኡራጋይ ንፖርቱጋል ካብ ግጥማት ኣብ ደገ ምሕላፍ ምግላፋ ዝዝከር እዩ። ኡራጋይ ኣብ ዳሕረዎት ሓሙሽተ ግጥማታ ኣብ ዋንጫ ዓለም ኣንጻር ኤውሮጳውያን ሃገራት ገጢማ ኣብ ኣርባዕተ ተዓዊታ። ፖርቱጋል ዳሕረዎት ትሽዓተ ርክባ ኣንጻር ደቡብ ኣሜሪካውያን ሃገራት ኣብ ሓንቲ ግጥም ጥራይ እያ ተዓዊታ። ኣብ ሓሙሽተ ተረቲዓ፣ ኣብ ሰለስተ ድማ ማዕረ ተፈላልያ። ኣብ መኽፈቲ ናይ ምድብ ግጥማ ኣንጻር ጋና ዝተዓወተት ፖርቱጋል ንግጥም ኡራጋይ እንተተዓዊታትሉ ኣብ ታሪኻ ንሳልሳይ ግዜ ኣብ ክልተ መኽፈቲ ጸወታ ክትዕወት እያ። ፖርቱጋል ኣብ 1966ን ከምኡውን ኣብ 2006ን ኣብ ክልተ መኽፈቲ ናይ ምድብ ግጥማታ ክትዕወት እንከላ ኣብ ክልቲኡ ውድድራት ድማ ክሳብ ፍርቂ ፍጻመ በጺሓ። ኡራጋይ ኣብ ዝሓለፉ ሰለስተ ውድድራት ዋንጫ ዓለም ንኻልኣይ ናይ ምድብ ግጥማ ተዓዊታትሉ እያ። ኡራጋይ ኣብ ዝሓለፉ ሓሙሽተ ናይ ምድብ ግጥማታ ልዳታ ኣየድፈረትን። ኣብ ታሪኽ ዋንጫ ዓለም ኣብ ሽዱሽተ ተኸታተልቲ ናይ ምድብ ግጥማታ ልዳታ ሓልያ ዝወጸት የላን። ፖርቱጋል ኣብ ዝሓለፉ 13 ናይ ምድብ ግጥማታ ሓንሳብ እያ ተረቲዓ። ኣብ ሸውዓተ ተዓዊታ፣ ኣብ ሓሙሽተ ድማ ማዕረ ተፈላልያ። ሮናልዶ ኣብ ግጥም ኣንጻር ጋና ሸቶ ብምምዝጋቡ ኣብ ሓሙሽተ ተኸታተልቲ ውድድራት ዋንጫ ዓለም ሸቶ ዘመዝገበ ናይ ፈለማ ተጻዋታይ ኮይኑ እዩ። ሮናልዶ ኣብ ዋንጫ ዓለም ዘመዝገበን ሸሞንተ ሸቶታት ኩለን ኣብ ናይ ምድብ ግጥማት ዘመዝገበን እየን። ብሩኖ ፈርናንደዝ ኣብ ግጥም ኣንጻር ጋና ክልተ ቀረብ ሸቶ ከም ዝገበረ ዝዝከር እዩ። ፈርናንደዝ ንጆሴ ቶረስ ተኸቲሉ ካልኣይ ፖርቱጋላዊ ኣብ ሓንቲ ግጥም ዋንጫ ዓለም ክልተ ቀረብ ሸቶ ዝገበረ ተጻዋታይ ኮይኑ። ኤዲሰን ካቫንን ሉዊስ ስዋረዝን ኣብ ዝሓለፉ ሰለስተ ውድድራት ዋንጫ ዓለም ሸቶ ኣመዝጊቦም እዮም። ኣብዛ ግጥም ሓዲኦም ሸቶ ምስ ዘመዝግብ ኣብ ኣርባዕተ ውድድራት ዋንጫ ዓለም ሸቶ ዘመዝገበ ናይ ፈለማ ኡራጋያዊ ተጻዋታይ ክኸውን እዩ። እምበኣርከ ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ ሲኔማ ሰመረ፣ ዕለታዊ ዜና ስፖርት ኣብዚ ንፍጽም። ኣብ ቀጻሊ ክሳብ ንራኸብ ሰላም።